Mä ari bonuare 2022. El próximo año vamos a viajar hasta Chiriquí. Como lo de la UNACHI para ver si le toca algo de la alcaldía de. Sí, baila así muy bien. Despedimos aquí con un fuerte aplauso.